تے بارش جیہڑی ہے نا جی، او سٹل اسے طرح لگی۔ ہن جیہڑی بارش ہے نا جی، او تھوڑی تیز ہوئی گئی ہے۔ ہن چھتری گھننی پینی ہے، چھتری سوں بغیر گزارا کونی ہے۔ ایسا ہی لگا جی، اے ویکھی گھنو تساں، اتھا کہہ ہویا ہے؟ اے پاپا ہور آئے نے، انہاں وی پانی پانی کری اوڑیا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، جرسی لائی چھڑاں تے چنگا سی ہے، جرسی کونی لائی، کم ٹھڈا ٹھار ہونا پیا۔ میں ریسٹ کرو، بارش کھلے پھر جاؤ یار۔ چھتری دے جلا۔ سموسے استاد ہوراں کڈھے، ماشاءاللہ تکنے تو بہت ہی خوبصورت ہے۔ بارشاں نے موسم چ لوکاں کی آرام کونی، ساں تکو جی برات کسے نی جائی رہی ہے بارشاں نے موسم چ وی۔ لوکاں شادیاں تے کرنیاں ہی ہے نا، ظاہر ہے کہ چوتھا مہینہ آئی رہیا۔ اے ویکھو جی، برات جائی رہی ہے، کشمیری برات۔ تے باقی اے نال ساں تکو داج وی لبھا نے اج فریج۔ پاپا رکشے نے وچ جائی رہے، فریج کھڑی رہے داجا وچ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او اپنے گھر چ ہی موجود ہاں۔ صبح نا ٹائم ہے جی، صبح نے ٹائم اگر ساں موسم تکو، موسم جیہڑا ہے جی اج صحیح جھڑاں آلا ہے۔ اپر ساں تکنے سو ہے جھڑ پئے جی، او پار ساں تکنے سو ہے، اتھا نکلنا سی سورج۔ نہ اج پہاڑی نظر آئی رہی ہے تے نہ ہی سورج نظر آئی رہیا، کیونکہ اج پیا جی جھڑ بہت زیادہ ہے۔ تے جھڑاں وچ تساں پتہ ہی ہے، نہ سورج نظر اچھنا، نہ پہاڑ نظر اچھنا، تے نہ ہی اور کوئی چیز نظر اچھنی ہے۔ باقی ساں تکنے سو پار ساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں۔ گراں کہڑا ہے جی؟ خیری بالا۔ تے میں آخنا بارشاں نے موسم چ اس نیاں جیہڑیاں رونقاں ہیں جی، او دوبالا ہی ہیں۔ تے باقی اس ویلے نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے، آہستہ آہستہ ہن بارش جیہڑی ہے جی، او تیز ہوئی رہی ہے۔ جسلے میں باہر آیا ساں نا، اس ویلے تے بارش بالکل ہے ہی کونی سی ہے۔ تے جسلے باہر آیا، جیسے گیٹوں باہر قدم رکھیا نا، تے نکی نکی بارش لگی گئی ہے۔ تے ہن اتنی بارش ہوئی گئی ہے نا کہ بندہ اسی تھوڑی دیر کھلے تے کپڑے جیہڑے ہیں جی، او صحیح بالکل سجی جانے۔ تے باقی آ پار ساں تکنے سو جی، ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جنڈ، جنڈ جیہڑی ہے جی، او بچائی رہی ہے۔ کسی کی؟ کنکے کی۔ اس نے نیچے جیہڑی کنک ہے سی نا جی، او جا سکی ہوئی ہے۔ باقی جیہڑا میدان ہے سی یا باڑی ہے سی نا، او تاں ساری سجی گئی ہے۔ اس جا ساں اگر غور کرو تے اتھا ساں کی جگہ نظر آئی رہی ہوسی ہے جی سجی ہوئی۔ تے باقی اتھا اگر ساں تکو تے اتھا جیہڑی جگہ ہے نا جی، اے سکی ہوئی ہے۔ سکی ہوئی کیاں ہے کہ اس نے اپر ہے جی جنڈ، جنڈ اتنی گھنی ہے نا، تاں بارش اس نے نیچے کونی اچھنی ہے، جنڈی نے اپر ہی پئی ہوئی ہے۔ باقی آ دا ہے گیٹ، گیٹوں جلنے آں جی اندر۔ اندر تے اساں آ گئے آں، تے مڑی تے اسی لانے آں جی کنڈی، کنڈی وی لگ گئی ہے۔ تے باقی ہن جلنے آں جی مالا بچھے کول وی، انہاں نی صورتحال چیک کرنے آں کہ انہاں نی صورتحال کہہ ہے جی۔ مال بچھا ساں تکو نا جی، اے آرام کری رہیا۔ بچھی جیہڑی ہے جی، او کھائی پی تے بیٹھی ہوئی ہے، آرام کری رہی ہے، گتاوا شتاوا اس کھادا۔ تے باقی ساں تکو نا جی بکریاں، بکریاں کھلتیاں ہوئیاں، او وی کھلتی ہوئی ہے تے اے وی کھلتی ہوئی ہے۔ کھلتیاں کیاں ہوئیاں؟ کیونکہ اپروں لگی ہوئی ہے بارش، تے بارشیں اے بن نہیں بہنیاں، کیونکہ انہاں نا جسم جیہڑا ہے جی، او گندا ہوئی جانا، کیونکہ بکری جیہڑی ہے جی، او بالکل صحیح صاف ستھری ہونی ہے۔ تے ذرا کو پانی ہووے نا، تے اتھا او پیر نہیں رکھنی، تے اتھوں او چھال ماری تے جانی ہے۔ باقی میں اتھا تکی رہیا کہ بروٹی کدھر گئی ہے، تے بروٹی ماڑے لئی کوئی اگے پچھے گئی ہے، نظر وغیرہ کونی آئی رہی ہے۔ اسی وی تکاں کہ او گئی کدھر ہے جی، اندر ہے یا باہر ہے، ظاہر ہے بارش لگی ہوئی ہے، کوئی اندر ہی بڑی ہوئی ہوسی ہے۔ اتھوں تکنے آں۔ لو جی، واقعی اندر بیٹھی سی، تے جیسے ہی میں آیا نا، تراہ کھا کے باہر نس گئی ہے۔ ہیلو، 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 کدھر جا رہے ہو؟ اے وی نس گئے نے باہر۔ چلو جی، بارشاں کی وی انجوائے کرن دینے، بارش وی انہاں واسطے چنگی ہے، تاکہ انہاں نے اپر جیہڑے ہیں جی جراثیم، او جراثیم وغیرہ مارن جانا۔ تے باقی اے ویو ساں تکو جی ساڑے علاقے نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی بارشاں نے موسم چ وی۔ اے دھند شند کونی پئی ہوئی ہے، اے بارشاں نی وجہ سوں تھوڑی جی تساں کی میل وغیرہ نظر آئی رہی ہوسی ہے، تے ویسے دھند ہے کونی ہے۔ اے ساں تکو جی ہن بروٹی جیہڑی ہے نا جی، او ناشتہ وغیرہ کری رہی ہے، دودھ شدھ پی رہی ہے۔ او لو جی، بکری اٹھکی گئی نے، کیونکہ دودھ جیہڑا ہے جی، او ختم ہوئی گیا۔ جسلے دودھ ختم ہوئی جائے، تے بکری اٹھکی تے اگے پچھے لگی جانی، تے بروٹی وی نیڑے نہیں لگنی ہے۔ انہیں پتہ ہے ہن دودھ ہے کونی ہے، تے بکری دودھ پین وی نہیں دینی ہے، تے جساں جتنی مرضی ہے کوشش کراں۔ بروٹی تو وغیرہ ناشتہ کری رہی ہے، بکریاں وی ناشتہ کری رہی ہیں، گاں وی ناشتہ کری رہی ہے، تے باقی ہن اساں وی جلنے آں گھر، تے ناشتہ وغیرہ کری گھننے آں، تے پھر تساں کی ملنے آں۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی ناشتہ وغیرہ کری تے میں آئی گیا جی باہر۔ تے بارش جیہڑی ہے نا جی، او سٹل اسے طرح لگی، ہن جیہڑی بارش ہے نا جی، او تھوڑی تیز ہوئی گئی ہے۔ ہن چھتری گھننی پینی ہے، چھتری سوں بغیر گزارا کونی ہے۔ تے باقی او پار ساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں۔ صبح نے مقابلے ہن جیہڑا ہے نا جی، او تھوڑا زیادہ صاف نظر آئی رہیا ہے، کیونکہ ہن بارش جیہڑی ہے نا جی، او لہنی پئی ہے۔ تے بادل جیہڑے ہیں جی، او تھوڑے ہن پتلے ہوئے، کیونکہ انہاں چوں نکلتی ہے سفیدی، اگے جیہڑے جھڑ چڑھے ہوسن جی، او ہوسن کالے۔ باقی اساں گلی نی صورتحال چیک کری گھنو، پانی جیہڑا ہے جی، او اتھوں ٹرنا شروع ہوئی گیا۔ ادھر پانی کونی ہے، پر اس سائیڈ جیہڑا ہے جی، او پانی کافی حد تک زیادہ ہے۔ عوام وی جائی رہی ہے جی اپنے کماں کاجاں میں، جدھر انہاں جانا ہے، پر جیہڑے جائی رہے ہیں جی، او آرام سکون نال جائی رہے، بالکل تیزی نہیں کری رہے، کیونکہ روڈا جیہڑا ہے جی، او پانی ہوئی گیا، تلکن ہوئی گیا، زیادہ تیز چلاسن، چھنٹے وی دوئے اپر پیسن، تے نال آپوں وی سلپ ہوسن۔ لو جی، اس ویلے میں آئی گیا جی سیاکھ روڈا پر۔ سیاکھ روڈا پر فی الحال روڈ جیہڑی ہے جی، او سنسان پئی ہوئی ہے۔ اے گئی ہے جی گڈی، تے گڈی جیہڑی گئی، نسو نسی گئی ہے، آرام سکون نال نہیں گئی ہے۔ تے باقی ادھر ساں تکو پار ساں کی نظر اچھنا ہوسی جی ساڑا گراں، تے اے دا وی گڈی گئی ہے جی۔ اے جیہڑی گڈی آئی ادھروں آئی ہے، تے جائی رہی ہے جی ڈڈیال آلی سائیڈ۔ اے ساڑے پاپا ہور وی لگے اچھنے، بڑی تیزی کری رہے، وائپر شائپر ماری تے آئی رہے۔ اے پاپا ہور جیہڑے جائی رہے نے جی، او گھر جائی رہے۔ تے باقی ساں تکنے سو روڈا پر ساں کی نظر اچھنا ہوسی جی پانی کھلتا ہویا، اور اس پانی نے اندر ساں تکو تے ساں کی اتھا نظر اچھنیاں ہوسن جی کڑیاں شڑیاں پئیاں ہویاں۔ تے باقی آ پاپا ساڑے جائی رہے رکشے آلے، تے او دا فیر پچھے پاپا ہور لگے اچھنے لائٹ بالی، تے انہاں کی لگنا پیا نھیرا، کیونکہ بارش ہے جی۔ تے اے آخنے کہ بندے کی صحیح نظر اچھے، ادھر وی آئی ہے گڈی جی۔ تے او دا فیر پاپا ہور آئی گئے۔ اتھے اساں چڑھنے آں جی تھوڑا پار، تے گرائیں نی صورتحال تھوڑی چیک کرینے آں کہ اتھوں ساں گرائیں نا اج ویو کیسا لگی رہیا۔ ماشاءاللہ ویو ویسے جا لگسی آ جی اتھوں، او میں صحیح کمال نا لگسی ہے، سمپل نہیں لگن گیا۔ بارشاں نے موسم چ ساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، اور ساں ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو اتھوں لگی رہیا جی۔ دھپ نکلتی ہونی ویسے زیادہ خوبصورت ویو ہونا۔ تے اے نال ساں تکو، ساں نظر اچھنی ہوسی جی بن، تے بنے چ پانی شانی آئی رہیا ہے جی بارشاں نا۔ تے باقی اے ساڑے پاپا ہور جائی رہے ڈڈیال آلی سائیڈ۔ ظاہر ہے اج حلوے نا موسم ہے، سوجی آنسن تے حلوہ بنسی ہے، سوجی نہ ہوسی تے حلوہ وی نہیں بننا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، جرسی لائی چھڑاں تے چنگا سی ہے، جرسی کونی لائی، کم ٹھڈا ٹھار ہونا پیا۔ فائنلی اس ویلے میں پجی آیا جی سملوٹھے موڑے وچ۔ اے ساں تکو جی سملوٹھے بازار نا رش، عوام جائی رہی ہے اتھا لیناں وچ۔ رش کافی زیادہ ہے، ذرا لین تروڑسن نا تاں پھر کم خراب ہو جاسی ہے، ٹریفک جیہڑی ہے جی او جام ہو جاسی ہے۔ تے اتھا روڈا تساں تکنے او، اس ویلے سنگی اتھا نظر اشنا ہوسی ہے جی پانی کھلوتا ہوا، کیونکہ اتھوں روڈ جیڑی ہے جی او ڈونگی ہے۔ اتھا اکثر پانی کھلی جانا ہونا ہے۔ اس وجہ سوں اتھوں جیڑا بھی بندہ لنگھیا نا، ایسا ہی لنگھیا جی۔ اے ویکھی کنو تساں، اتھے کیا ہویا ہے؟ اے پاپا ہور آئے نے۔ انہاں وی پانی پانی کری شوڑیا ہے۔ اے گئے نے۔ ساں تے کوئی پانی کسا سٹ رہے نی جی۔ واہ۔ کیا حال ہے؟ پانی صاف کراؤ ورنہ۔ موسم ٹھڈا ہے۔ میں باہر آیا تو پتہ لگا ٹھڈا، ویسے پتہ کو نی سی لگنا۔ ادھر پھرنے پے آ، تو سہنے نا پہ ٹیم سی۔ السلام علیکم۔ سہنے نا ٹائم سی۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر، سناؤ سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ کدھر پھرنے او؟ نیوز چاہی نی او پھر؟ نیوز چاہی نی ہے، چودھری عادل لبھا ہے، کوئی نیوز دے۔ چودھری عادل تو کوئی تساں نے سامنے کلیئر ہوئی گیا، اور دسو۔ کلیئر ہوئی گیا؟ ہاں۔ کیا بنا موسم اج؟ موسم ٹھنڈا پہ گیا، اور کیا؟ دل مارو نا، نواز شریف آئے نے نا۔ تساں نے۔ اے کہ نواز شریف آیا تاں تساں نسی پے او تے۔ نہ جی، ہن جلنا ہن۔ بارش تے کوئی لگی گئی۔ تے بارش چھتری گھنو نا۔ نہ، نہ، ہن جلنا۔ کوئی جانا ہے؟ سردی ہے، ادھر جلے ہاں۔ حلوے نا بندوبست ہے کو نی؟ جی؟ حلوے نا بندوبست ہے؟ حلوا اچھو نا کھوالساں نا بھیا۔ اچھا جی، تساں بھی اچھو حلوا کھوالساں تساں۔ تساں کی کھوالساں۔ ٹھیک ہے۔ اے نسن کی حلوے نا پتہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، گپ شپ ہوئی گئی، مزہ آیا۔ تے باقی جلنے آں جی اگے سملوٹھے موڑے آلی سائیڈ، ذرا بازار ساں جا اصل ہے جی، او اگے ہی ہے۔ اج تاں بکریاں وی جیڑیاں ہن جی، او وی تساں تکنے او شاپنگ کرنے آستے، او جیڑیاں نے، او دکاناں چ نکلیاں نے بکریاں وی، او وی اج شاپنگ کرسن اتھوں۔ ماشاءاللہ بارشاں نے موسم وچ وی میں سملوٹھا بازار جیڑا ہے جی، او پخیا ہویا۔ بارشاں نے موسم وچ وی لوکاں کی آرام کو نی۔ اساں تکو جی برات کسا جیڑی ہے بارشاں نے موسم وچ وی۔ ظاہر ہے لوکاں شادیاں نہیں تکنیاں، موسم نہیں تکنا کہ ٹھڈا ہے۔ لوکاں شادیاں تاں کرنیاں ہی ہیں نا، ظاہر ہے اگے چوتھا مہینہ آئی رہیا۔ اے ویکھو جی برات جائی رہی ہے، کشمیری برات۔ واہ جی واہ، ساریاں گڈیاں جیڑیاں ہن جی او چٹیاں ہی ہیں۔ تاں آرام سکون نال جائی رہے، راستے اچ بکریاں بھی پینیاں ہی ہیں، انہاں کی بھی بچائی رہے۔ تاں باقی اے نال تساں تکو داجا وی لبھا نے اج فریج۔ پاپا رکشے نے وچ جائی رہے، فریج کھڑی رہے داجا وچ۔ واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اے پاپا مسکرائی رہے کہ انہاں کی دودھا نا آرڈر نہیں لبھا ہے۔ سو کوئی لبھسی آ، گھبرانا بالکل نہیں ہے تساں۔ اجے برات ختم نہیں ہوئی جی، سٹل اس طرح جاری ہے، اگے چٹیاں سن تاں پچھے کالیاں آئی گئیاں۔ کالیاں گڈیاں وی کیاں رہن پچھے، چٹیاں گیاں اٹھیاں تے کالیاں تاں پھر اچھنیاں ہی سن جی۔ اج ساری برات جیڑی آئے جی، او کالیاں تے چٹیاں گڈیاں نی ہے۔ برات بہت بڑی ہے، بڑے دورا تک جاسی ہے۔ اس ویلے لین پہنچی گئی ہوسی ہے او کھیری موڑا اچ، تے سٹل اجے سملوٹھے موڑا اچ گڈیاں جیڑیاں ہن او گزری رہیاں، تے اے آخری گڈی سی ہے بلو۔ تے بلو گڈی نے پچھے لوئی ہے، اور کچھ بھی نہیں۔ اتھا استاد نے نہیرا کیتا تے اتھا لو ہوئی گئی ہے۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ اکثر سو پریشان ہی رہنے ہو، کیا وجہ؟ نہیں، پریشانی کوئی نہیں، اللہ کا شکر ہے۔ میں تک کی پریشان ہوئی جانے ہو یا ویسے ہی؟ ایک ادھر آئی گیا ویڈیو بنانے سا۔ ہور سناؤ؟ ماڑے ہلے سو میں کدا ناں نہیں پچھیا سا۔ ناں کیا سا؟ چوہدری ندیم نام۔ کہ یار مظفرآباد۔ اگے پاپا جیہڑا اتھا، اس نے پکوڑیاں سموسے لے، مظفرآباد نے آئے سن۔ انہاں پکوڑے زیادہ بنانے اچھے کیا؟ میں پوچھنا، پکوڑے زیادہ اچھے بنانے کیا؟ مظفرآباد والی۔ ہر چیز زیادہ اچھی ہے، فاسٹ فوڈ کم زیادہ ہاں۔ تو باقی اور سناؤ، کم کاج کیسا ہے؟ شکر اللہ کا۔ باقی دیہاڑیاں سو چنگا ہے یا؟ او تو روز اچھے، ویسے اج میں موسم تھوڑا چنگا ہے نا، تو پکوڑے وغیرہ بکنے ہوسن نا چنگے۔ ہاں، تو اندر کون بہلیا ہونے؟ گپاں لے یا کھانے لے؟ گپاں لے۔ ظاہر جی ساڑے لوکل بازار ہے، اتھا بندے جیہڑے ہونے جو زیادہ گپاں لے اتھے، تے باقی شاپنگ وغیرہ کرنے، پر اس طرح نہیں کرنے جیسے باہر اچھنے پاپے کرنے ہوتے۔ ایہہ سا تکو پاپے سہنسے سو آئے اتھا شاپنگ کرنے واسطے۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے، موٹر سائیکل نہیں کھلایا بادشاہ وچ، آنے تھوڑا اور ٹھڈا ہوئی گئی نا۔ باقی اج اس نظر شنا سن جی سموسے استاد نے کڈھے، ماشاءاللہ تکنے تو بہت ہی خوبصورت ہے۔ استاد جی، یہ سبزی آلے دوئے؟ سبزی والے۔ دوئے کول بکنے؟ بنانے کونی ہو؟ کیا وجہ؟ رمضان ہی آفر لاسو ہے؟ برگر ہے، شوارما ہے، چپس ہے۔ شوارمے میں تو کیا ہن کافی چلی رہا، عوام اسی کھانا پسند کرنی ہے۔ تے باقی استاد نے تازے تازے پکوڑے کڈھے جی۔ تے پکوڑیاں سا رنگ تک ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ نال اس نے اندر باہیا ہونا سکا دھنیا، تے نال ہی آ سا تک آلو پراٹھے آئے۔ اے سا تک جی آلو پراٹھا، تے آلو پراٹھے نال ہی آ دیکھو ہے تو اتھا چپس اور اس تو بعد مٹر وی۔ کافی ورائٹیاں اتھا انہاں موجود ہیں جی۔ ویسے اکثر سو دکان لگے جاؤ تو اتھا اساں کی پکوڑے یا سموسے ہی لبھنے، پر استاد اتھا ورائٹیاں ہور وی دتیاں ہوئیاں۔ تاں رمضان ہی ہور کہڑی کہڑی آفر لاسو ہے؟ جلیبی ہونی ہے، سموسے پکوڑے ہونے، چاٹ ہونی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تاں رمضان نی کوئی سپیشل آفر کہڑی ہوسی اساں نوں، جیہڑی چیز اساں سپیشل کی اتھا بناسو ہے؟ جیسے مطلب، سب نے فی الحال۔ اچھا، دیہاڑے ہے۔ سارے تیار ہے وہ۔ ہاں جی۔ استاد جی کیا کھڑے رہے ہیں؟ دانے کھاسو اج؟ دوئے مکا نے کھڑو آں نا۔ استاد جی، مکا نے دانے کھڑو آں نا۔ ریسٹ کرو، بارش لگی پئی نا۔ کتھوں آئے ہو؟ سچانی سو۔ اور سچانی اپنا بازار بنان گیا تو تساں اتھا آئے ہو سملوٹھے موڑے۔ او تیار ہوئی رہیا، بنتا نہیں نا۔ میں ریسٹ کرو، بارش کھلے فیر جاؤ یار۔ چھتری دے جلا۔ اور تیزی گئی۔ استاد نسن نس جلے۔ پچھا وی نہ مڑی نہیں تکیا کہ پچھا کیا صورت حال ہے۔ او پار گئے آٹے نی دکاناں پروں آٹا کھسن، اتھوں دانے انہاں کھڑے بہرے نے۔ تے اتھوں آٹا کھسن کݨکا نا۔ تے فیر روٹی پکائی تے کھسن، گرم ہوئی جاسن نا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، عوام نسی رہی ڈڈیال والی سائیڈ۔ پتہ نہیں ڈڈیال رکھیا ہوا کیا یار۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی ہن ٹور جیہڑا ہے جی، او گھر والی سائیڈ ہے۔ اے سا تکو جی، روڈاں نی صورت حال۔ ہن بارش جیہڑی ہے جی، او تھوڑی تیز ہوئی گئی ہے۔ تے پانی جیہڑا ہے جی، او ہن ٹرنا شروع ہوئی گیا۔ او اساں تکنے سو اتھا پانی کھلتا، تے او پاپا ہور لگے اچھنے لائٹ بالنے بالنے لگے اچھنے، کیونکہ نہیرا ہونا ہونا جانا، بارش تیز لگی ہوئی، جھڑ جیہڑی چڑھے ہونا جی، او تیز چڑھے۔ پاپا ہن جائی رہے، ہارن مارنے ہی جائی رہے، کیونکہ پاپے ہوراں کی پتہ لگی گیا کہ میں آئی گیا ویڈیو چ۔ ہن اے ویڈیو کٹن تا کونی ہونی ہے، لگسی آ پوری پوری۔ اے پانی کھلتا ہونا ہے جی۔ اے روڈاں پر کھلتا ہے۔ تے اتنا پانی بنی چ وی آیا، کیونکہ بارش اس ویلے نی لگی ہوئی ہے جی، اور اسے طرح ہی لگی ہوئی ہے نکی نکی۔ تے پھر پانی جیہا جائی رہا جی، او سلولی سلولی جائی رہا، تیز نہیں جائی رہا۔ بارش نا پانی اسے ویلے ٹرنا ہے، جیسے بارش جیہڑی ہے جی، او صحیح تیز ہے۔ تے باقی آ ویکھی کنو تساں، پیر وی جیہڑے ہیں جی، او ہن صحیح گلے وے۔ گھروں سے باہر نکلتا نا، مگی اس ویلے ہوش نہیں رہی ہے کہ جرسی لائی جاں یا چادر گھن جاں، اس تو بعد نیچے بوٹ لائی جاں۔ جیسے میں اتھے اگے گیا نا، تے اس ویلے ہوش آئی ہے۔ ایک ہے کہ تئی پیر اسے ٹھڈے ہوئے نا، اپنے ٹھڈا ہویا نا، اس ویلے پتہ لگا۔ ہن جلنے آں گھر، کملے ہی بہنے آں یا اگ سیکنے آں، تاکہ اے سردی جیہڑی لگنی پئی نا، ٹھنڈا ہویا واں جیہڑا میں، او لیول ہوئی جاں، یعنی کہ گرم ہوئی جاں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔